کلات میں گزشتہ دو ہفتوں سے پٹرول ناپید، عوام خوار و ذلیل۔ جب پٹرول شروع ہوا تو ایرانی پٹرول کے ریٹ 170 سے بڑھ کر 208 پر فروخت کرنے لگا۔ پاکستانی پٹرول سے بھی دو گنا زیادہ۔ جب بھی پاکستانی پٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی دادے کہ کلات ٹی پٹرولیم مصنوعات آ بھاز قلت ء۔ دا ایرانی آ پٹرول نا پاکستانی آ پٹرولیم نا مصنوعات تو ہچو کاریم اس اف۔ ایڑے پاکستانی آ کہ بڑھائینگک، دا فٹ ایرانی آ بڑھائفرہ۔ بھئی، ایرانی آ نا پاکستانی آ پٹرولیم تو انت اس بڑھائفنگ نا؟ کرایہ غاتے کل آن زیادہ بڑھائفرہ، ہرا ٹائم پٹرول کم مریک، ہمو برقرار تخرہ مخلوق۔ مہنگا مریک نہ، تو بس ہندن منٹ مہنگا مریک۔ ہرا ٹائم اک سستا مریک، تو اسہ اسکا کرے نا، سستائی نا روپئی ئے نن کمپنہ۔ ڈی سی صاحب نا آرڈر مس کہ بھائی 170 روپیہ چلیفبو تے، داسا تینا مرضی اٹ کرے، من مانی کرک ملارک، داسا 208، 210 روپیہ کرے، تینا مرضی اٹ چلیفنگ اٹی او۔ عید نا ٹائم آ داخہ مہنگائی مس، عید آن پد ہرا وزیر اعظم 18 روپی کمی کرے، ہندا کمی نا عوض اٹی دا پٹرول پمپ والاک، خصوصاً کلات والاک تین پتین بائیکاٹ کرینو اور مکمل پٹرول ئے اسکے تو اسٹاک مس غائب کریر تے۔ رکشہ والاک، موٹر سائیکل والاک، نن دا انتظامیہ آن خواست کینہ کہ دافتا زیہا کڑی نظر تخے اور عوام ء اسہ سہولت اس میسر کے۔ داسا دا کلات علاقہ ٹی منافع خور آک تینا من مانی اور تینا مرضی اٹ چلیفنگ ٹی 208، 210 آ، تو داٹی بھاز مشکلات ننے، ہچو ننے بچت اف، ہچو سہولت بھی اف۔ اس پمپ آتے ٹی لیکن پٹرول شارٹ کرے، ننے غریب آتے تتوے رکشہ والا اور داسا پٹرول بسونے۔ برائے مہربانی ڈی سی کلات آن اور دادے ہمو مہنگائی ہے، 220 آ شاہنگون، 210 آ ننے تننگ اٹی، ننا فائدہ انت رکشہ والا تا، دا غریب آتے؟ کمی کی جاتی ہے تو ایرانی پٹرول سے منسلک ڈیلرز و ٹینکر مافیا ایک منظم منصوبے بندی کے تحت بحران پیدا کر کے نہ صرف غریب عوام کو حکومتی ریلیف سے محروم کرتے ہیں، بلکہ پٹرول کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافے بھی کر دیتے ہیں۔ موجودہ حکومت اور ٹینکر مافیا کے آپس میں ملی بھگت و شراکت داری کی وجہ سے بحران پیدا کر کے عوام کو خوار و ذلیل کیا جا رہا ہے۔ صوبائی حکومت سے نوٹس لینے کی اپیل۔ کیمرہ مین کے ساتھ امجد سلامی، وش نیوز۔